का रे नाना, सेल री मनोरा री तैयारी वई गी, ने ढोल वारो कें गयो? कदी काड़ांगा असा तपता में? ढोल वारा ने बुला कोनी? एक घंटा रो कीधु तू, ने 2 घंटा वई ग्या, कदी काड़ांगा तपता में उबा? सब आई ग्या पामणा पोई ने, भूख लागी री, हगरा ने रोटी खाणी ने का रे, फोन लगा कोनी? अरे यार, कदी रो फोन लगाड़ियो, यो बत्ती दई रो देखा कई ने के यार, दो जगह हाँ कर राखी के आई रो, आई रो, आई रो, कदी रो कई रो यार, के माताजी पूजे ने आऊं, माताजी पूजे ने आऊं, अबार तक आयो कोनी वो तो। हाँ अबे, ढोल ने नशा के सर में, मारा नशा तो कह दू, के नाचजो, नाचजो। अब वगर ढोल आगे के न्यू हाथ उलारा कई घोड़ी आगे। बुलाओ ढोल वारा ने, ने दूसरा को। अरे यार, जिट्टू फोन लगा नी यार, थारे कन मोबाइल नंबर है नी, फोन लगा नी ढोल वारा ने, कई, कई रुक नी कई रू। यार तप्पा लग गयो यार, गाड़ी घोड़ी बेठा बेठा ने। हाँ, 15-20 मिनट वई ग्या, पामणा खोटी वई रा ने, कई कसर कई वेगा यार। तैयारी करी रे, अने मने कही देता, मार गाम ते लियातो ढोल वारो, मोटरसाइकिल पासे बेवाड़ी ने। रुक, रुक, मने लगाऊं फोन अबार मूं। वने ने ढोल को तोड़ दूं मूं, देखो सही। ए, नंबर काढ़ लीधा। अरे, ढोल, का आणू के नी आणू थारे? या का रे, का 10-20 मिनट वई ग्या ने इंतजार करता करता ने, का आणू के नी आणू? सही कीजे, बत्ती मत दीजे। ने वां ते तोकी ने लाई ने कुटूंगा, ध्यान राखजे। हाँ, बात खराब नी वेणी चइजे। अच्छा, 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 गाम गोयरे आई गयो। वाह, जल्दी आ फटाफट। जल्दी आ फटाफट, आ फटाफट आ। आई रो, 5-10 मिनट में आई जाएगा, गाम गोयरे आई गयो है वो। ए, तेरी की तो, तुमको तो यहाँ ढोल भी नहीं मिलती है। हमको बोलती तो हम ढोल, बड़े बड़े ढोल लेके आती। ए, तेरी की तो, तुम्हारी यहाँ इतनी भी नहीं चलती। ए, तेरी की तो, नन्ना नन्ना बच्चे होती। अरे, अबार आई जा साहब, अबार आई जा। हाँ, नी मारांगा ढोल वारा। ए तेरी की तो, ये तो सोर बुद्धि होती। ना, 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 सोरा की क्या बात मानती? ढोल वारा तो आती ही नहीं, आधा घंटा हो गई। तुम तो गप्पा मारती, कुछ नहीं होती तुमसे। अरे कोनी साहब, कोनी, आई जागा ढोल वारो, क्या माताजी पूजा ने गयो है? आई जागा वो, मांडा अड़ी तारीख रा घणा आई गया। अड़ी बात है, आई जागा, क्या आई जागा। ओ तेरी की तो, ऐसी बात होती तो भूख बहुत जोर से लगती, नाश्ता पानी होती कि नहीं होती? का रे लाड़ा भाई, नाश्ता पानी करी नी करी, अड़ा ने सा पानी पाई नी पाई? अरे आयो दादा, भूली गया, सबने कीधु के सबने चाय पानी पानी है, ने अड़े सेल रे उतार उतार में हगरा भूली गया हो, भूली गया यार। ए थारी बाई रे, ऐसा वेगा तो फिर मांडो कैसे वेगा का रे? ऐसा जे कोई ढोल वारा रे पता कोनी, सा पानी रे पता कोनी, पामणा पोई रे, ऐसा रे वैयू, ए सा पानी ने उदी पड़ी रे का रे थड़ा ने। हाल तो मने लागे के कैमरा वारो ही कोनी, कैमरा करे तो नी करे तो, कैमरा वारा पता ही कोनी ने, फोटा फोटी के खेंसेगा फेर? का रे नाना, सब जणी तैयार है बेठी, चिल्ला फंदा कहीं बेठी के फोटा वारो पता ही कोनी, कदी आवे के फोटा वारो ने ढोल वारो कें गयो, कें गयो ढोल वारो? ए, कदी काली लागो थी सेल ने वनोरो ने, ताके 12-1 बजे जागा नस तप्तान जाऊगो गई। अरे, थे कीधु सब आई जागा, सब बात करी, तो सब का लेट वई रहा यार, दिमाग खराब कर रहा सब यार। फटाफट फोन लगा यार, उन्हें आई रहा कि नी आई रहा। ए, थे सोरा, सोरा बुद्धि में रही ने, के मांडो मत बगाड़ दीजो रे। के कैमरा रो पता कोनी ने, कई, कई कोनी ने। अरे, अरे, मारा भाई रे, मांडा में भी इस्तर ज वू तू, कैमरा वारो नाई दे रा है ना, कैमरा वारो कई रो के दूसरी जगह सली गयो ने आयो कोनी ने पे न्यू ज करनू पड़ियो। फोटा ने फोटा ने सब न्यू ज रह गया, कई नी खेंचन मिल्या ने, कई कोनी। ओ, बत्ती रह गया ये तो। ओ थारी की तो, ना तो कैमरा का है पता, ना ढोल का पता, ना बाजा का पता। ए थारी की तो, इस तरह टालम टलम मांडा करती है तुम तो। ये वाजा तो मना खुद भी नी करिया, पया घणा मांगी रहा था, तो मना तो ढोल कर ला के ढोल ते बढ़िया होएगा काम। वाजा न्यू तो फूंक पे फूंक दई जागा ने, पों पों करी जागा ने, आई जागा ने। पया घणा मांगी रहा था, अड़ी बात है, मलिया कोनी के। हाँ, ने पया कम से कम 50,000 ने, हो हजार ने, ऐसा मांगी रहा था। ए, मैं कई जाना, तू फटाफट बुला उड़ा ने, कैमरा वारा ने, अड़ा ने, सब जने इंतजार कर रही है। ए, घंटो खान तो आपड़ा ने वई गया, उबा, उबा, कई कर रहा थे, टालम टिलम, कौन आगे वान व्यू अस्तर? अरे, कह रहे थे, थे तो करा ए नी, कैमरा ढोल ने थे, तो फोन लगा नी यार। अबे, आपरा हामे तो लगाड़ियो यार फोन, के 5-10 मिनट में आई रो यार। अबे, आपरा हामे बात करी, अब वो हामे आवे तो उन्हें पकड़ी ने मारू सही, पर नगे भी तो नी आई रू। यो तो ठीक है, अबार वाजा में, ढोल में, नड़ा में तो देर वई जा तो कई बात नी। वरात में वई जात, ऐसा देर ने न्या ज रह जाएगा। हाँ, मोरात रे हिसाब से सालनो पड़ेगा। जे वरा ने मोटर वाला ने पेला ते कीजो रे, सोर बुद्धि मत रह जाजो। ए, तेरी की तो, एक गाड़ी तो मेरी है, उसमें बैठ जाएंगे 5-6 जने, उसमें बैठा देना। अब एक गाड़ी तो कई वेगा, गांव वाला ने भी तो ले जाऊंगा, तो सबने हंडे सालू पड़ेगा। ए, ऐसा करोगा तो कैसा कई वेगा यार। इंतजार आपणे कदी तैयार वई गया नड़ा ने कई भूत बात कई पड़ी री। का रे कैमरा वारा कई इतनी देर करे कई, आए ने कदी रा तैयार वई ने बैठा ने फोटा कदी खेंसेगा का रे। अरे साहब, मोटरसाइकिल पंचर वई गई नी तो कदी रा आई जाता, आधो घंटो वई गयो, या दुकान ही ला दी है तो वहाँ टाइम वई गयो उणी में, नी तो आधो घंटो वई गयो, यहाँ बैठा था मैं कैमरा तो, तो फिर मोटरसाइकिल सही वई ने आया। वा अबे, आयो तो फोटा फोटा निकाल फटाफट यार, वहाँ इंतजार कर रहा कदी रा ने। चलो सब खड़ा हुआ, फोटो खेंच लूं फटाफट। हाँ, मेरा भी खेंचो रे फोटा। स्माइल, स्माइल। चलो, लई ला, तीन चार फोटो लई ला अबार तो। दादा रे साल, घणो मोड़ो वई गयो, सब जणा इंतजार करी फोटा ते। का रे ढोल वाला ने देख्यो कि थे? हाँ, आई रो नो, वो पासे ज आई रो, देख्यो मैं उन्हें। तो सालू आवे तो फोटा खेंचते फटाफट मां जाइने। चलो, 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 चलो। ओ थारी की तो, वो देखो, ढोल वाली आती है। ये आती कोनी, आता है वो तो। हम तो आती बोलती है। अरे दादा, कई और खिलाना लायो, कई बात है, ढोल नी लायो का रे? अरे ले आयो, ले आयो, ढोल ले आयो, करो शुरू अबे, बजाड़ू के। अरे पूजन कर रहा था अभी, ढोल री पूजन कर रहा था, अड़ी बात है, केवन आयो, मैं आई गयो। ले कर, कर रे शुरू, थारे चक्कर में एक घंटो वई गयो मना ने। सोरा सब नाचजो रे, ढोल बजाड़े तो। दादा तुमको भी नाचनी पड़ेगी। नचो रे नचो।